Kho, wani duha orang khe phunu abu nang le ning. Uda raja ni khram jani du. Oh, era bo. What is your name? Lang la, haji ka khwa ba ning. Gura ba mo. Ora ni phrang phai, phai, phai. Duha jing thang du. Jing la dala je first time khro jen ba. Skabo jing first time khro jen ba, jing dala soi kha. Dima Hasao raji ha. Hading judau hidau nuhadu. Hello guys, welcome back to my new vlog video. So आज मैं आया है ये लुंगजुबेल। उस दिन तो यहाँ पे फेस्टिवल हुआ था, लेकिन फेस्टिवल हम लोग नहीं आ पाया क्योंकि हम लोग काम में बिजी था ना, इसलिए। सो अभी अभी हम लोग पहुँचा यहाँ पे, लेकिन आज का वेदर बहुत खराब है। हम लोग आते आते बारिश गिर गया आधा रास्ता में। आप लोग सोच रहे होगा हम अकेला है, लेकिन हम अकेला नहीं है, और मेरा दोस्त लोग भी है, वहाँ पे भी है, और वहाँ पे भी एक सेल्फी ले रहा है, और यहाँ पे एक है। आज हम फिर से दिमासा से व्लॉग करने वाला है, एक बार दिमासा व्लॉग और नेक्स्ट हिंदी ऐसे बनेगा, क्योंकि दिमासा चैनल है ना, इसलिए दिमासा से भी व्लॉग बनाना पड़ेगा। So abhi shuru karte hain Dimasa language. Jini ang lama lama ni video samkhlai bobo mu, skabo lama ha hadja habani, hadja haba jang ar phone battery bangya, odebani lama mu samya ha olon bokha ais or sura samsung no boba. Odehe jing jini phaiba nulai phrang phaiba, skabo jing dengya suikha ko, dengya phrang jing dong suikha ko, orijang sai jing phai dos phaiba ebo Lungzubel. Lungzubel jaga, Lungzubel rijin bisbang la Lungzubel festival sama sala festival jamkha, odebani Lungzubel jaga soiba, ode duha phunang erani jaga khe nisine. Ode okhalila eraning. I am a disco dancer. Tali kamu skabo nuphai ajila okhalila. Ode ejandi bo gura hating masna du. Kisa dulu thangma, ode ejandi bo ko uli. Ilama jaga la jingla hasi phna ya. Ilama jaga chija hasi khala ko sila hamsisi samna mu, skabo dola jaga gdang gdang mani musuk sibang bikho. Jaga da hamar hamsa hambi mu, skabo duha jaga gdang gdang janai du, gabang jase gaose ko era. Odehe duha jing jiba lingmane labiya khe duha lining bukhe ji ling hi lining phuna nang. Ode era jakha khamthan. Dima Hasao raji ha hading judau hidau nuhadu. Hoi bongphang sampang gakrang lili nuhadu. Hoi ani khaha khaja sisi baodu. Duha ang nisini phunuri nang, ebo Dima raja ni ning janai du. Jing Dimasarao la Dima raja ni jinis dongma, odebani butua longthai era longthai buthu na jing jadong. Abu nuhiba gari kho de jaje rokom. Doni sini uli ning bo longthai khe phunu nang. Era longthai kha jago. Ebo bra longthai kha jase. Era ha jing Dimasarao la gabang phaira bang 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 nang ya kho. Skala ebo jaga la gabang buru jaya kho. Odebani jing Dimasa Dimajikrao la gabang jasi phai nang ya kho era la. Odebani jini ang Dimasa jang vlog samna dan sini phunu nang. Phairao la nunai nunai kha, phairao sini. Jini ang erani jaga khe phunuri anang. Wo. Ui, pura size lain dai sumur na. Dan ni pura alis la. Nya. Wo, era bo li dong. Uda raja ni khram jani du. Wo, era bo li ning. Ebo longthai buthu mwnang niphrang ili ning na, rajarao ni longthai ning na, bedehe bukila jang buk tharba se mithiya. Ke era cross dong cross. Era bo kamathar basta. Ke jende bo ili dong longthai gajao. Ani phone camera hamya bani gabang jasi ni sinuba aram janaiya madisla, camera clear jaya bani. Bo. Ebo jaga khe ani hisab le sini dongphrang mai thebri mai thangma sara ekdom phrang jang sinja soma uli hisab mai du. Jajaodu. Ode erang khela phunu baikha, ode ar bosa nokha dokho, wani duha orang khe phunu abuna ulai ning. Era bo ulai ning dong, era bo. Ebo phunu de rajarao ni longthai skabo, gabang jasi uli nama jasi ya. Ko era bo dong. Ko jang de bo uli ning, e jang de bo uli ning. Video slamai wala, le ma chikrao thang nai rong phi ha, chikabo. Phaiba ni phrang la, video masi sabo slama bora da, video hamkho ba hamya bo, jini sama ba. Chikala duha, masi era, khamthan thal si dong, bukhe ang nisine phunuri abo nang. Lang la, haji ka khwa ba ning. Gora bamu. Ora ni phrang phai, phai, phai. Duha jing thangdu. Duha era malai photo school laidu, lugurao buthu. Oh, gora mlarao, mlarao. Hei, mlarao. Naga hausa garok sila garok era. Hausa garok sila. Skala jing duha jibai kha lumlaikha, ode eraha duha ba jini mlarao phairao buthu khe ang duha siyama, bisin bu, eraha bisin jaga brani. Skala duha buthu khe, mlarao buthu khe. Hello friend, what is your name? ओ भाई, मारो मुझे, मारो, मारो मुझे। Eraha baji Korea ni phrang phairao buthu bangbi bo, duha ijole hapsa habani jini video kha bri khai blaidong na blai suphiya jaidong. Ode jing thamani bo gabang thambaya kha. Ode jing la hajaibi nujaibi, odebani jing bri jarang bukhe mithiya duha. Nima ebo jaga phaibi bisa duha. Ani interest na jua ya. Interesting na. Pura. Tani tani usi bo di masle, di masle ro phelesi. Ode jing dara khosai dong jini Lungzubel suphaikha. Ode dabai dabai ebo jaga ar hamdao khala hamdao mu si ang khe prize dorkha ang khaisi ba juthai. मैं गराज का ओनर बाबूराव आपटे बोल रहा हूँ। समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? Duha samla jabani musi baone kha, samla abunai di bole ba mo, skam jala, samla la labiya. हम बहुत मुश्किल से समझाए हैं लाला को, मान नहीं रहे थे बिल्कुल। बड़ा हरामी हो बेटा। Pegre. Isi sisa mane. Skala mlarao la camera support laya ne, odebani ang nagarao gini sila makha, ebo jaga phaidada nagarao buthu bri jadao khai, buthu Dima Hasao bisinga. Gidima, ningla bri jadao khai, ebo jaga phaidada. Ebo jaga da hem cham jola ha. Ode ha. Skabo kisa ebo jaga er gaore mane kisa sungding manang bum. Kisa sungding manang bum na. Khna phalai skala, ebo jaga bo do khere khere japhalangna, hamsi japhalangna, jini Dima Hasao bisinga, deblo japhalangna. Odebani, ebo jaga dabai dabai la hemsi hamnang, ode era libarao, libarao, hem chimang libarao. Duha ang nisi phunu, jini ebo Dima Hasao bisinga libarao bili bangdu. Ejone naha libarao gaja libarao, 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 libarao. Ebo sining gidip dain silaba, brabe sonsitar laba, olgada se. Era masi dong, jini Dima raja ni longthai, ode era masi dong. Bangbi, eba hading khrip janang khlaidu. Jini Dima rajani, jini sida sigi nai. Bo, ang do haji hakhung le bani laim jini jawab lai ha rajirao. Bangbi. Dima Hasao raji ha, hading judao hidao nuhadu. Hoi bongphang sampang gakrang lili nuhadu. Hoi ani khaha khaja sisi baodu. Thikha rajirao ni thabi dangmai, jini ang bidi gabang uli sukhu sukhu phiya, phaiba sukhu phiya kha, haja bani darjang. Thikha ang jini bidi khe eraning, stam kha rajirao. Juthai. Ebo jaga khe phai ang hem chamar ham jaga thangma pho, darjang jaga lama hamya kho, jaimi kho jini na, ha jani ujai obani. Jini bidi khe eraning, stam kha rajirao. Ore ebo jaga jing do thangina ba gari. Kau, pro ready, horjang habai. Lama hamsi thangtheng, jaining sui sui roi ha.